Leikashiya Tangkhulnaobing, ila Tangkhulnaona. I Shongranwuinani, khamang anao maningmana. Atam akhali Europe li, Netherlands li, imang pamsai. Kharli yaothui khavai atam tharan, kokthui rākhonga. Khani shida thum shida kokthui rākhonga. I chili shinhaowa. Ishi nina, ningyunglāk haoda, kokthui chili ngahāna. Na iram Shongranli kha rākakhonga kokthui chila? Na Tangkhul wungramli kakhonga kokthui chila? Mayong kachāng kharā atamna rākakhong chinala? Na ili phākharāla, na mangla, ili mangkho, da ina ngahāna. Chieina ana khani shida thum shida khonglaga thuihaowa. Chithang chi, iwui ning chi chili maleiluimana. Thāda Tangkhulli ungpamthuihaowa. Ukhrulli la thei, Langtang Shirui area katonga chili shong shongla thei. Chithang chila tarākha chukmajui. Ramnaobing, kokthui samphairok kharā atam tharanla, ila Tangkhulli phaningunga. Kazing kakum rāhaira jiakha Tangkhulli phaningunga. Iwukli, iwuklungli Tangkhul leishon. Chieina kali kali kazat sālala, iwuklungli Tangkhul khuiphunglaga zatshonna. Khiwui vang khala kaja, ila Tangkhulna, ila Nagana. Nathumna aja, ili hikathā atam khamiwui vang ringphālāka. I maphaningsāmana, kha chithālala, Kasā Akhava Varivarana china ithum vang phākhamei chi ngarānmi chinga chi ishi shitsangchaowa. Yes, ramnaobing, okathui hili ithumna phap tāngarumlungki kaji lei. Chi ithumna phap matāngarumthei thura khava, ithum okathui phaphā kajina. Ithum haokaphokla matheimana, katangla matheimara. Kashimān kali lei, ngatangkhami kali lei kajila matheila, okathui phaphā kaji chili, kathemla maleimana, thangkhameila maleimana, khaklatla maleimana. Rimeikapta Kasā Akhava Varivarana hithāda hānga. I Kasā Akhava Varivara kho. I maningla khangatei maleilākma kho. Chi ana mikumobingli shengmi, kaja ana saklāk eina khui. A hi Kasā Akhava Varivarana jihaokida, a hi kasā, sāshapa Proho china kaji chitheikhavai vang eina okathui kazingram sāhaira. Chi ana kasāna. Sākahaiya kazingram okathui chi mikumowui pāngli sangmi. Mikumoli nathumna yanglu da sangmi. Kasā Akhava Varivarana kasemna chithālala, manage sāki kaji chiya mikumoli chihāna. Kasā Akhava Varivara china miyur kachiwui sharuk mihai. Ana sāda kahaiya kazingram chilila, okathui hilila, sharuk miserhaida leili. Chiwui vang eina Kasā Akhava Varivarali masochikat ngailāka. I ali khorumchingra, ali masochikatchingra. Tangkhulnaobingwui vang, Naganaobingwui vang, ana semtāmi kahai okathui creation hili sharuk mazangthula. That must be clear. Chi shengphalungra. Ana sāda sāmi kahaiya ka, okathui kazingram hili Tangkhulnaobingwui, Naga ithumbingwui sharuk mazangmana jiakha, ithumwui sharuk makazanga okathui semkahaina. Chili questionable sālāka. Kha thei, ana sāda kahai katonga hili miyur kachiwui sharuk mikahaina, sharuk zangkahaina. Chiwui vang eina Kasā Akhava Varivarana ithum Nagabingwui sharukla zangda leiya kaji hi, hi ithumna ning mongmongpaimana. Ana sāda kahai kazingram okathui hili Tangkhul ithumwui sharuk zangkho kaji hi, hi nana ning mamongpaimana, ina na ning mamongpaimana. Thākha nawui sharuk chi kachili da? Tangkhulwui sharuk chi kachili da? Nagawui sharuk chi kachili da? Nana chi maphākhuiakha, that is your failure. Chi nawui makakshungna, chi nawui khanguina. Nana maphākhui katheina da, nawui sharuk mihaida leila? Nana makhui katheina da, ava mihaida leila? Prohona ithum sharukla mihai, nana maphākhui katheina, nana makhui katheina. Let's not blame God. Proholi blame masāsa. Chi kali leida? Tangkhul Naga ithumwui khararchan chi, thingsāvā shumakha Mongolia wui eina haophokki kaji khararchan chi. Mongolia wui eina zatphoklaga ungkatāna da shāi. Phāhaira. Kha Mongolia wui eina zatkaphok atam tharan avaibing chi, Humbunli ungpamra, Humpumli ungpamra, khikha Phungchamli ungpamra da theilaga khaung maningmana. Theilaga zatphoklaga khaung maningmana. Thālala, thālala, athum zatphoklaga China kānzanga. China chili tampak khamathā tarākha lei, ngahongna tarākha lei, pānkapai tarākha lei, chilila mapānmana. Kashunakha ngasāmkhuilaga Thailand kala Southern China chi Yunnan province chi kānkāya. Chilila apam khamathā tarākha lei, i mashāla cover sāser kahaina. Chiwui thili athumna Burma wui Shan state chi kānzangluishita. Chieina Chindwin River chi, Irrawaddy chi, Chindwin River chi kānkālaga, arui Tangkhul ithumna pānda khaleiya Patkai Range, Eastern and Western Flank, hili ungpānkahaina. Hili ungshungkahai thili Assam Brahmaputra Valley li vāra da mazatphokluimana. Ganges Valley li vāpamra da mazatphokluimana. Kha Patkai Range li ungzang khaleolaga chili pānkahaina. Chiwui eina mangathāluimana. Chiwui eina mangathāluimana. Ramnaobing, ithumna matheisāmana. Kha Kasā Akhava Varivarā china, unseen force china ithumwui mibinglila, nathumwui sharuk hi kho, nathumwui shim chi hi kho, nathumwui ngalei chi hi kho, nathumwui shim chi hili lei kho, kaji chi mihaisai. Kaphā Prohona, Tangkhulnaobing, Prohona ithumwui sharuk mihaida lei kho. Arui ithumna occupy sāda khalei area chi, jaga chi chi, ithumwui sharuk kho. Nali Kasā Akhava Varivarāna mihaida khalei sharuk chi nawui kho da mikahai chili, na ning mawangla? Nana ning mawangla? Nana ning mawangda leiakha, Proholi maphenhaolu. Nana ning mawanghaida na makhui katheina da, Prohona nali mihaida leila? Kathāda chi, Tangkhulnaobingna area hili ungkazang atam chitharan, khipākha mapānsāmana. Ritara pānkahaila maleisāmana. Ithumna pānphokra ne. Ithumwui shim chi chi papammi. Miwui ngaleili ungkapam maningmana. Chi, ithumna pamda khalei area chi, shim chi chi, Varivarāna mikahai chi, Indiana khami maningmana, Chinana khami maningmana, khipānakha khami maningmana, but Kasā Akhava Varivarā china, kazing ngalei Kasā Akhava Varivarā china khami kho. Varivarāna nali mikahai chi, nali mikahai chi, nana mathāda mashichin theiakha, makhui theiakha, hi iwuina, Prohona ili mikahaina, iwui miyurli mikahaina da nana makhui theiakha, nawui pāngwui eina nawui sharuk chi shimānhaora kho. Ramnaobing, hi phap matāngarumkha masāpaimana. Nana khararchan hi, kaliwui history, the reality of the history hi nana matheithurakha va, sakta makhuithurakha, na okathui phaphak kajina, na khamanga miyurna. Na okathui phaphak kajina. Okathui phaphak chi khamanga miyur sāpaila? Do you think that is the gift of God? Kashimānna miyur sālu da Prohona ithumli semhaila? Khamanga miyur sālu da semhaila? Shim makhaleiya, ram makhaleiya, ngalei makhaleiya miyur sālu da semhaila? No. Varivarāna chi masemhaimana. Ithumli mihaida leina. Ithumli mikahai lam chili ithumli akhava sālu. Hi nathumwui mashun kho, hili pānlu, ithumwui mashun chi chili mikahaina. Varivarāna Tangkhulnaobingli khani mihaida lei. Okathui hili Tangkhulnaobingwui sharuk leihaokida, ithumwui ngalei mihaida lei kho. Arui pamda khalei chi ithumwui ngalei kho. Kala chili akhava sāranu kaji ithumwui mashun kho, ithumwui right kho. Khani mihaida lei kho. Okay. Kasā Akhava Varivarāna okathui katonga hi sāi. Ana kasā okathui hi, hi sāphāphā kaji maningmana. Awui ningrinli, awui purpose li, a sākashapa Prohona chi chitheiphalungra. A shimān ngasakkashapa Prohona chi a chitheiphalungra. Chi maningakha ali shitsangpai khi leida? A ngatangkhuikashapa Prohola? Yes, a ngatangkhuikashapa Prohona. Chila proof sāsera hi, Jishu Khristali chihorālaga cross tungli phuphayāmihai. Kathili yuihaira, chikhurli yuihaira. Ili shitkasangabing china mashimānmada makashimānla kharing manglā samphangra da ngashitmihai. Jishuna ngatangkhamina, ana ngashitmihaida lei, kaji chili i shitsanga, ila shitsanga. Ramnaobing, Tangkhul ramnaobing, Varivarāna kathum mihaida lei kho. Tangkhul ramnaobingli kathum mihaida lei. Kazingramwui vang jiakha Jishu Khrista. Jishu Khristana ngatangkhami chi, chili nawui sharuk zanga. Cross tungli ngayur kathā, ashee chiwui drop akhava Tangkhulnaobingwui vangna. I will claim that way. I chithāda claim sāra. Chieina Kasā Akhava Varivarana ithumbingli kazingramwui vang jiakha Jishu Khristali shitkasang hi mihaida lei, ngatangkhami hi mihaida lei. Okathuili jiakha lam mihaida lei, ithumwui ngalei mihaida lei, ithumwui mashunla mihaida lei. Tangkhul ramnaobing, khi okathuili aman sakmeikap khala jiakha, nali Kasā Akhava Varivara china khi mihaida lei khala, nawuina da khi mihaida lei khala, chi aman sakmeithui kho. Nali mikahai chi, chi Proho Jishu Khrista mihaida lei kho. Kazingramwui vanga Jishuna da nana singtit machikhuiakha, na kazingram shimānhaora. Okathui hili nana nawui ngalei leida lei, shim leida lei, ithumwui mashun leida lei kaji hi masingtitkhuiakha, na okathuila shimānhaora kho, kazingramla shimānserhaora kho. Tangkhul ramnaobing, Varivarana ithumwui vang phāmeikap kaji chi thei, ana thei. Ana Tangkhulnaobingli khi mihaida lei khala jiakha, Tangkhulnaobingwui vang phāmeikap kaji chi Varivarana theihaokida chi mihaida lei. Tangkhulnaobingwui vang phāmeikap kaji chi Prohona thei, ana ithumli chi mihaida lei kho. Chak kashi mikahai malim kho. That we must know. Ithum hi singthuikhui phungra. Tangkhulnaobing, okathui phāphāpaimana. Varivarana chotlāk eina chukmachuk khrik da sākahai okathui hi, khakhalat makhalei okathui thāda, purpose makhalei okathui thāda, ithumna, okathuira jihairakha va, chi okathui phāphā kashina. Okathui phāphā kashili thangkhamei maleila, kathem maleila, nong, mangkhamu masholaga Kasā Akhava Varivarali masot machikatpaimana. Hiwui question leida lei. Da nali mamimana, ili mamimana kaji maleimana. Miserhaira. Miserhaira. I believe. I shitsanga. Chieina Jishu Khristawui question rāhairakha, compromise masāmara. Okathuiwui compromise masālākmara. Nagawui mashun, Tangkhulnaobingwui mashun, ngalei, kala ithumwui mashunwui question rāhairakha, i compromise masālākmara. Because hi Prohona ithumli mikahaina, Kasā Akhava Varivarana. Kasā Akhava Varivarana nali mikahai chi khida, chi aman sakmeikap kachina. Nana chi singtit machikhuiakha, na singkakhui khikha maleisāmara kho. Kashimānna miyur sāthuihaora. Chiwui vang eina Tangkhul ramnaobing, ithum hi phaptāngarum phalungra. Chi maningakha, na khamānga misāhaora te. Na khamānga misāhaora. Sharuk makhalei miyur sāthuihaora kho. Curse, khon kashi miyur sāthuihaora kho. Kha Varivarana hithāda hānga. Iya jealous God kho jilui. Iya yuishi kachara Proho kho. Iya yuishi kachara Proho kho. Chi. Nana ili phap matākha, kala ili mangacheekha, iya yuishi kachara Proho kho. Hi hānghaida lei. Khakhalatta nawui ningkhān maningma kho. Okathui shami na sham kho. Nawui ningkhān maning kho. Nawuili sharuk mihaida khalei hi hi. Nali ina sāngasak khangai leida sharuk chi khami kho. Nawui ningkhān maningma kho. I am jealous God. Nana iwui ningkhān, iwui ningkachāng chi makasā atam tharan, ina nali mamayāmlu kho, kaji kho. Ramnaobing, okathuiwui politics hi, kala Naga ithumwui politics hi, chiwui eina mahaophok akha, ngasākaphāwui eina mahaophok akha, haophok kapai shongfa maleimana. Kachi eina haophokra, kachi vātangrakhala, kachi clear sāphalungra. Yes. Kasā Varivarana kazingram okathui semkahaili awui ningrin leiphalungra. Awui ningrin chi hina da phāshokphalungra. Chi maphāshokphalungra kha eina tangda nawuili thangkhamei maleimana, kathem maleimana. Phāshokkahai maleila na kali thanvākida. Kali thanvākida. Chi manghuda tāhaora. Prohona chi mamayāmana. Israelnaobingli Canaan mi. Canaan vāshungki kaji atam tharan, Sakhava Varivarana athumli remind sāi. Canaanli, Canaan chi kho, nathum chila zangki kaji kho, nganaikahai kho cho. But nathumna Canaan chili khaleiya mi runo, sai runo, khi khik runo katok hi shimān sākahai phungra kho. Khiwuivang lak jiakha, I am a jealous God. Iya yuishi kachara Varivara kho. Ili maningla, khangateili khorumthuihaira kho va. Ili maningla, khangateili shitsangthuihaira kho. Iya mamayām kho. Khiwuivang lak jiakha kasā Akhava china khangateili compromise shongfa maleila, compromise masāpaila. China ava compromise makasā Proho da. China Israelnaobingna hāngkazak zakhai. Kha Israelnaobingna chili vāzangkahaiwui thili, kameoli khokhumli zangthuihaowa, kameoli khorumthuihaowa, athumwui naobinglila kameoli phuphayā chi haophokhaowa. Awui mirin kaphā chi thāi, I am jealous God. So, Israelnaobingli mapenrada kasham kathān miserhaina. Prohona mapenthura kha shimānhaoda. Israelnaoli shimānhaira da. Miyur tarākhali shimānhaira da. Khiwuivangla awui kapen chi masāla. Awui ning chili hishap masāla. Awui ningrin chi phaptākhui khavai, thishing khui khavai masāla. Awui ningkachāng chi, chili sakta khuilaga, awui ningkachāng chi rida sāra kaji maleila, Prohona mirin kaphā atam tharan shimānhao kho. Tangkhulnaobing, katharan ithumwui miyur hi shimānrakhala? Indian ithumbingli mirin kaphā atam tharan shimānrala? No. Chi maningmana. Khiwuivang lak jiakha, ithumwui ngalei hi Indiana kasā maningmana. Indiana khami maningmana. Ithum mashun Indiana khami maningmana. Mangachee lākkalu. Na khi sāda ngacheeda, nali mikahai mashun chi, Prohona mikahai mashun chi, nawuila na khi sāda ngacheekhala jida, na ngacheekahai vang eina Indian khami chi khuikhangaila, Varena khami chilala khuikhangaila? Will you choose what God has given to you, or Indiana mida khalei chi khuithurakhala? This is a choice. Ithumli hi choice hi lei kho. Varena khamiya, nali mikahai chi, chi singtit khuiraka, chi maningakha, Indiana khami chi khuithurakhala? Will you exchange the gift of God? See, for the vanity of the Indians, Indians bingwui vanity chiwui vang, kasā Akhava Varena nali mikahai chi ngathuhaorala? Hili danger lei. Chithāhairakha, kasā Akhava Varena nali khimihaida leikhala, miyurli khimihaida leikhala chi, aman sakta makhuimana. Nana aman sakta makhuimana. Chiwui vang eina, nana pailāk eina khuihaokida, Indian bingli sakmeida khuihaokida, Burmese bingli sakmeida khuihaokida, danger chi chithāda rāra. Chithang chi na shimānhaora. Na kali shimānra? Na kali leikhala ngatangkhui samphangra kaji hi clear masākha, you are a fool. Na mangkhamona, mangkhamo miyurna. Kali kashimān leikhala, kali ngatangkhami leikhala kaji makathei miyur china thangkhameili machipaimate. Chiwui vang eina, na Prohona nawui vang rinmihaida khalei, nali mida mihaida khalei, ili mihaida khalei purpose chi, rinmihaida khalei chi, na sakta khuila? Na sakta khuila? I sakta khuila? Hi saklāk kahai issue ne. Khiwui vang khala jiakha nawui ningkhān maningmate. Iwui ningkhān machipaimate. Ishāwui ne, i ningkhān, ina hāngkahai, i nao, mangkhamo tuine, chi mangchilu, na ningkhān machilāklu. Kathāda na ningkhān da? Tara aching shonglong tāda lei, nana hi shonglong shong chipaila? Mangkhamo tuine, kazing kagung vaiye, nawui khuishim maningna sai. Kachiwui na ningkhān da chi, tarākha chukmachung sāki. Varivarana awui ningrin leihaokida, nawui ningkhān machilu. Iwui ningkhān machipaimane. Nawui sākhangai chi rire machipaimane. Varivarawui ningkachāng chi, ana nawui vang, iwui vang rinmihaida khalei purpose chi, chi phākhuilaga, i chiwui vang ringra, i chiwui vang sāra. This must be your decision, the decision of the nation. Hina yurwui decision sāphungra. Ithumwui chukkhamaja shitkasang hili, henglāk kahai, thālāk kahai, pheisin leikahai, chi makhuisingthura kho va, khikha makhuisingsāmara kho, khikha makhuisingsāmara. Shimān serhaora. Leikashi ramnaobing, maphākhuilaga okkathei chili khayā kakāla maleimana, thangkhameila maleimana. Nana Prohowui ningkachāng chi, ningrin chi phākhui khavai masāla, Kha complain sāshonlaga, hi shongla, hi shongla, zingkumlila complain sāshonlaga, hina, hina da complain sāshon chi atam tharan, Proho mapenmana. Ava mapenmana. Jobna, Job chi Varivarali shitsanglāk kahai mina. Ana, nali hiwui vang chi nawui wuklungli decision leila? Chithākha nana Proho Jishu Khristana okathuili rālaga ngatangkhamiwui aman kasak chi na thei. Ngatangkhamiwui aman kasak thei chi. Na chi nawui wuklungli leila? Tangkhulbingli, Nagabingli, Varivarana ithumwui sharuk mihaida lei kaji chili na shitsangla? Na chi sakta khuila? Nana chi sakta makhuithura kho, nana chili taotsāhaira kho, then nawui vang sharuk maleila kho. Nali khami chili nana ningmaongla kho, mashitsangla kho, nana phenpamla kho, nana makhuikathei da, shimān serhaora da, thangkhamei maleimana da. So, ithumna kasākhavana, hiyākha sakta chukma chukriklaga sākahai chili, nawui sharukna da khuishokmi kahai chili, nana chi masingkhuitheithura kho, sakta makhuitheithura kho va, Prohona mapenmara da. Nali mikahai ngalei chi nana semkāphungra kaji da. Nali mikahai ngalei chi nana mathālāk eina sākhavā khami Proho chili shitsangchaolaga awui ningrin chi theida, awui ngalei, awui ming tektek khavā vang sāra kaji decision makhuiranglāk kahai atam tharan, there is danger, danger leida lei. Because ana nali sharuk mikahai chiya, nawui sāphāphā khavai, okathui phāphā khavai vang khami maningmana da. Khamiyaoli mingai khami, Indian bingli mingai khami, Hindu bing, I mean the Burmese bingli mingai khami, Chinese bingli mingai khami, Shakshi bingli mingai khami, chi masāpaimana da. Prohona chithāda shichinlu majimana da. Kha ali katheiya, ali katheiya, ali khangacheeya miyur sālaga, yur chi semkālu, tekmatengsaklu kaji da. Ayarwui eina kulakshila tarākha rālapai, kha chihai sālu. Tangkhul ithum khalattawui eina kulakshi shokki kaji hi. Tangkhul ithum khalattawui makakashung khanguiwui vang eina ithum khalattali shimān ngasakki kaji hi phāshok haosa. Chili nawui thangkhamei lei. Chili ithumwui thangkhamei lei. Chili ithumwui first step of all politics. Chi sāphungra. Varivarana mapen atam tharan, awui ningkachāng chi makasā atam tharan, na shimānhaora kho, i shimānhaora. Ana mihaida khalei aman kasak chili nana saklāk eina khuilaga, hiwui vang i decision khuira. Jishu Khristana ngatangkhami compromise masālākmara. Ili mikahaiya iwui miyurbingwui mashun hili i mayorzālākmara, compromise masālākmara da nana decision khuiphunglaga nawui wuklungli makhuiphungzatda kha, na khi khuiphungda zatda, na khi khuiphungda okthuida, nawui ningli khi leida, maleilāklaga va. That should not be the way of your existence. Nana chithāda maokthuipaimana, ina chithāda maokthuipaimana. Na Prohowui vang decision khuiphalungra. Nana Prohowui vang sāra jiakha na Jishuna ngatangkhami chili na shitsangphalungra. Na decision khuilu, i decision khuira. Nana Varivarana nali mikahaiya lam chi ningkhamaong sālākmana. Tangkhulna pamda khalei, Naga ithumbingna pamda khalei ngalei chi, ngalei chi ithumwuina, Prohona mikahaina. Chiwui vang eina ithumwui sāra. Kha hi Proholi katheiya, Proholi khangacheeya miyur sāngasakra. Khangatei makhuirāngasaklākmara. Kachi chi decision khuirakha, God is with you. God is happy with you. Nali Prohona ngasodalei, Prohona nganingdalei kho. Because Davidli ana mahāngmala, "He knows my name." Davidna iwui ming thei, iwui ming thei, ina khi sāngasakngai khala ana thei ji. Ramnaobing, Prohowui ningkachāng chi china rimeikapta sāphalungra. Nawui ningkachāng maningmana, khipākhawui ningkachāng maningmana. Prohowui ningkachāng chi rimeikapta sārada, nana nawui wuklungli decision khuiphunglaga zatphalungra. Chithāhairakha, na khuiphunglaga zatdalei, nawui wuklungli khamasai maningmana, khuiphunglaga zatdalei. Hikathā wuklung khuikaphung, khuiphunglaga kazat chili Prohova shitsangchonra, Proho somichingra, mamai shingsaklākmara. I chi shitsangchaowa, ramnaobing. Hikathā hi share sāngarumngailāk. Okay. Kha ithumna hi theishingkhuihaokida ngathura, otram ngathura, hiwui vang, thila ringla hiwui vang da wuklungli decision khanilā kathumlā khuiphunglaga kazatna, khangararna. Khangarar hiwui lungli, luat khamratla tarākha shoka. Penla phāngarokla, shaothat ngarokla tarākha shokhaira. Shillong Accord condemn sāwui vang eina katongna fulaga shaothat sāhaoda sāi. Isaac lila tukkhui. Chikhulla kathum, chaka kathumli iniwui chikhulla chuilaga hai. Isaac li ana ning ngateihaira kha va huimira. Kha Mister Muivahli ana ning ngateihairala mahuimilākmara ali. Da chikhulla ngaranserhai. Iwui ningli mangathulākmana chithālala. Khiwui vang khala jiakha, yur yorzākahai hili yes na chilākmara. Kachi hi iwui wuklungli khalei chi Prohona thei. Proho wuklung thei, Proho thei. Wuklungli study kasā Proho thei. Ina mangmulāk sāli, ngazanlāk sālala, iwui wuklungli Nagawui hi, ngalei hi, Proholi khangacheeya, Proholi katheiya miyur sāngasakphalungra. Proho vang sāngasakphalungra kaji iwui wuklungli leihaokida, yorkazā masālākmara da leihaokida, ili mangathungasakmana. Chithālala shaothatphalungra da hi shongla rākap, hi shongla rākaplaga kayākha chakshida sāmi. Ithumli shaothathaoki kaji paorai. Ijina ngachin shong chi Tangmang Lanai hili ila shoklaga kazingram yangkālaga seihā sai. Ina athumli khangachee vang seihā kasā chāra katala maninglākmana, seihā kasāla maninglākmana. Kha Naga eina Nagawui lungli hithāhaira kha, kachiwui malung kharing chiwui vang khararli shoklaga kazingram yangkālaga seihā sai. Proho vang, nana thei kho. Iwui morei tarākha leisālala, ina tribe li yuikashi yangshi hi maleilākma kho Proho. Ina akhavā sākida ngapai kahaila maleilākma kho. Nana thei kho. Sākhavā Varivara, tālu cho, tālaga iwui wuklung hi tāphayanglu cho. Ina ngathumhai maleilākmana Proho. Ngathumhai maleilākmana. Kha Naga miyurbing hithāda vāshimānngasakngaimana. Varivara, te zingram la yangkālaga seihā sāi. Sirana matheimana. Charuna pemhaira sai. China chi hānghai phunglaga, i thuikahaina, akhama naothum kathā chi, iwui wuklungli ningkham lungchingri kahaina pemngasakmi. Prohona iwui sākasā khuisangmi. A i khipākli chitheihaira. Ana fail masāmimana. Iwui wuklungli ningkham lung chi hāngkhavai maleimana. Okathui katongna rāfulala, ina yuiki chi thāhaowa. I panglāk haowa. Yavo. Prohona theimilamo chang. Okathui matheimi phungmalamo. Proho mangla mo. Okathuina theikhami chi maphāripara. Prohona theikhami chi phāripara. Iwui ningli tarākha theishingkhui khangasak lārai. Prohona ngasomiki chi theishingkhui. Leikashi ramnaobing. Hāngla makānmara. Atamla maleimara. Kha point kasaksak khani kathum akha la hāngngai. Thangkha i kazai chotlāk haowa. Chieina, ya, Sākhavā Varivara, na ili naihaolasi, iti chila seihā sāi. Chieina i ningli phat tarā zangnā sai. Saint Paul li ana, Proho ili hili kazāda khalei hi kharai mihaolusi da ana seihā kasā atam tharan, Prohona ali rāhānga. My grace is sufficient for thee. Ina nali lumshankhami hi shapa, da hānga. I ningli chi rāsanghaowa. Ina chukmajui. Thuipama, laga chukmajui. Iwui mang khamuli. I sāmimanna matheithura. Ngatangkhamiwui mang ngasakla matheithura. Apam chili, i thihaira sai. Chili khipāna rāngatamkhuida. Prohona ili rāngatamkhuimi. Iwui khamashung vangla maningmana, kaphā vangla maningmana. Kha akhalattawui mingwui vang eina, awui tekhamatei phongshok vangna ili fail masāmimana. Taklangli attack kasā atam tharanli, bomb ngoklaga ili, hili 30 lāngda sāchui, ahāla phangā tātunghaowa, hili utser kahaina. Chili thina naihaowa, ashi longshok kahaida, zingram yangkāla i seihā sāi. Proho, iwui aming hi hokho, i Jishuli shitsangkho. Iwui atamna jihairako, ili nawui paradise li khuivāmilu cho. I nawui mingwui vang lākko cho, da chi hānga. Atam chang chili arui Tongmak, Phatangva ishiwui commander in chief sāda khalei hi, a pity sāsai, naoshinao sai. A i thāda thirāli chi a thihaoda yongrā sai. Rālaga, ya, vākra, yongrālaga rāvamkhui. Chili aonao khani kathum leisai. Thālāk kathumna ili vamkhuilaga khāngthuihaowa. Ngakhap mamanlaga thir sāthuihaowa. Ara shongfali ngavulaga unga. I kuila votinghaowa, sākatongla votinghaoda, athum khalattana ngacheka. Aish, thihaora, maringmara. Kha thālala hili machifusa. Camp li khuiunglaga chifuhaosa, da athum ngacheka. Chili i shāi. Ina, aish, i mathimara da, da ina ngahānkai. Chieina athum chi kasai kapam chi serhaowa. Us, da. Ina iwui ningli khangachu maleilākna. Chieina chithāda lāngtangkhui. Chong. Ngatangkhui. So, my grace is sufficient for thee. Paulli kahāng chi chi, Saint Paulli kahāng chi. Chi mashungda. Ili lāngtangkhuilaga va. Ana ili kathāna marāngatangkhuimada. Awui lukhamashan kathāna vāthaoda. Chimang maningmana, Herod kotli kakap chili ambush kasāda thikahaina. Mikumona yamshok kapai maninglākmana, thālala kapla ili masumana. Mangshong hili akhon eina vaorālaga hāngmi. Mikumobing, morei phungmatailāklala Varivarana leishi, kashi hi mashitsang khala da kazingram tālāk eina vaorai. Pak maningkāmana, ina ningkālaga hānga. Proho, i shitsangchaowa. I morei kaphungana, chithālala ili Proho nana leishi i lumshani i shitsangchaowa, da ngahānkai. Ngalei minda, machatpaida, khamathukla mathukkahaina. Akhama kathā chi chi. Kakap rim sāda. Khani mangā shong, khani kathum thihao, khanuk shong khani kathum thihao. Khangatei chieina naomeida chat thuihao. Imang alungli zanga. Ili position zangkhui, pistol nao kateonao kasinga. Chang maha, hāng ina theida leida. Kap kazama. Ili mazumana. Hili rāzulaga, i hi makānlaga, da thuikahaina. Kachatlaga, thuishokkahaina. Ili mazuma kho. Chili i thihaira sai. Kha chilili ili mathiminglakha va. Wok chi khipāna khamrāk tamkhuimilaga va. I khalattala mangtamkhuilaga va. Prohona rāngatamkhui khamin da. Yes. So, ina kasāda Proholi complain sāsi. Prohona ili kathāda malaihaokhala sāda ina complain sāpaila. Hanang ko chili ana ili rāngatamkhuimihaida leili. And he will say the same thing again, huh? My grace is sufficient for thee. Iwui lukhamashan chi nawui vang shapa. Na upai makhalei atam tharan. Na sakhaida upai makhalei atam tharan, iwui tekhamatei phongshokra, chi. I upai maleithutla chong, i kayākha shida thihaira, ili khipāna rāngatamkhui, khipāna khamaningna, wok chi nala maningna, i nala maningmana. Prohona rāngatamkhuichingdala chong. Thākha i upai makhalei atam tharanli, ana ngatamkakhui chiya, awui tekhamatei phongkashok maningmala. Ana tekhamatei, awui tekhamatei chi rāphongshokmi. Morei kaphunga i kathālila, ana shichinmilaga, ili ngatamkakhui hina, awui tekhamatei phongshok ngasakmi. Proholi ningshilāk. Chieina, khikha, Bangkok li leilakha, i wukklik zāhaida, ithumwui sipaibingli hokhuilaga, awukli kang ningsaka. Reja, khatamasi manā kākahaina. Kha, khi to, appendix? Chi chi kaikahaina, naikhaikahaina. Zazati i ning mashoklapi thuikahaina. Chieina, ishi taopamshi, preiva china, "Ah, uncle na hiya, masāpaimara. Thaklu. Hospital vāphungra," da ana khuiphunglaga hospital li vākaja. Doctor na yanga. Aja, kayāhaira sāhaokida, doctor china chikahaina. Thatra yanglaga, khi mahāngrarthukshida, upai maleithukshida, hina. "Kathārukla," hidala. "Cho," hina, "nawui hi sakhaira," da hānga. "Ai, thiranu ringranu, sok," da ana, ina haina chili ngalāngda sāngasaka. Sep sākhuimi. Ringkapai maning china chi. Ringkapai maninglākmana chi. Kha chithālala Varivarana ili mathingasakmana. Varivarana ili shichinmi. Purpose lei. Anala ili kashihān akha lei. Ilila ngatangkhuimidala chong. Kayākha shida ngatangkhuimihaira. So, Varivarana hāngluishitra, Sākhavā Varivarana Paul li kahāng thāda chong, "My grace is sufficient for thee." Ina nali lukhamashan hi shapa. Nawui upai makhalei atam tharan, iwui tekhamatei phongshokra, chi mashunga. Khikha makhaninga mangkhamoilila, Varivarana shichinmida, awui tekhamateila phongshokmi. Leikashiya naonaobing, ngatangkhamiwui aman kasakla malaiserhai, huikhamiwui aman kasakla malaiserhai, ngararmida yuikhamiwui aman kasakla malaiserhaiakha, Prohona kathāda chipa chihānpaira khala sai, ili chihānpairala, nali chihānpairala, hili kasak lei kho. NSCN bingwui defect kahak kachi hi kho. Ngatangmikahai malaikahai kho. Saklāk eina ngatangmikahai, huimikahai chi, pheomikahai chi malaikahai kho. Ngararmida, Prohona ngararmida yuimida highest level li khuikākhamiwui aman kasak chi malaikahai kho. Prohona ithum ili chihānpairala. Ana huimikahai, ana ngatangkhuimikahai, matakhak sāchithei kahai katonga hi malaihailakha kali vāhaosi da. Prohona makapen atam tharan, awui ningkachāng makasā atam tharan, sāmiman makathei atam chitharan, ithum shimānserhaora da. Katharan yur chi shimānrakhala chiakha, ithumna kasākhavāli malaihai thang, malaihailaga, ali hatlaga thuikahai atam tharan, achichāwui ningkachāng chili rida thuikahai atam tharan, Prohona mapenmara, atam chili shimānhaora kho. Indian mingna maningmana, Indian ming mangachilāklu. Cho, kachi khangasāra, katang khangasāra, mangachilākmana. Awui ngalei khangapai maningmana, awui mashun khangapai maningmana, ithumwui ngalei khangakna, anala khangapai vang eina. Kha Prohona makmena tamthara. Ithum shimān sārāhaora kho. China destruction hiya, kashimān hiya, kachina rāra khala jiakha hakmeikap kaja, ithum khalattawui morei hina kashimān chi rāra kho. Morei chi khida, Varivarali makathei, awui ningkachāng chi makasā, ali khangachee makhalei. Chi morei haklāk kho. China chiwui morei china ithum suffer sāshonra. Nawui miyur chi ngatangkhui phalungra. Prohowui purpose leida leiya. Chili khangachee khikha masālākmana. Kha Sākhavāna khangachee china, "I am jealous God." Iya, iya, yuishik chāra rā kho. Ili maningla, nathum khalattali shitsang thuihaira kho, khangateilila shitsang thuihaira kho, i mamayāma kho. So how to compromise this? Kathāda hi compromise sāhaora? Hakmeikap chi problem chi shite. Indian talks kaho hi maningmate. Kha Varivarana NSCN wui matakhali khi problem lei? Varivarana Nagabing, Tangkhul Naga ithumbingwui matakhali khi leida, khi problem leida? Ithumna chi solve sāranglakha ithumda solution marāmara. Kha hi solve sākahaiwui thili, don't worry. Sākhavā Varivarana sākhiya sāda lei. Ana sāki, awui ningrin chi ungshungkhavai vang, a fail masāmara, ava sāda leili. Don't doubt. Ningkhamaong masālākalu. Hi pamalaipaimanei. Ramnaobing ithumna kharingwui shongfali theikhangarum maningakha, phaptākhangarum maningakha, kala kashimānwui shongfa chili hina da theikhangarum maningakha, ithumwui lungli ngarumkapai khi leida? Okathui phaphā kachidala. Okathui phaphā kachidala. Thākha Varivarawui purpose chi nana spoil sānda. Nali Naga ngaleimihaida lei. Nana khipāli mikida? Na khipāli mikida? Indian li mihaorala? Chi Prohowui ningkachāng lākla? Varivarana mikahai chi chi, hailāklaga, horhailaga, Indian na khami chi chi, nana kapangkhuira chi chi mashungla? Mashungrala? Nawui Bible chili pāyanglu cho. "I am jealous God." Iya makhamayā, yuishik chāra rā kho. Ili maningla, ili maningla, khangateili khorum thuihaira kho, khangateili ngacheethuihaira kho va, i mamayāma kho. Hi issue hi haklāk leida. Naga ithumbingna hi realize masāmana. Missionary bingna, evangelist bingna, paishoreina, Varivarana Nagawui vang purpose leili chi maphaninglākla, India li mimara sai, mangarap lungmara sai, hemsang lungmara sai chi. Iwui theikakhuili Prohona manganāngailākmara chi. Chiwui vang eina, yanglu, aja ithumna phap matāngarumkha kasak lei. Nana kayākha kathem tim ti sāranu. Nawui khamatui, nawui politics chi kachina haophokra khala jiakha, Varivarawui ningrin khi leikhala? The purpose of God. Prohowui ningrin khi leikhala sai? Naga ithumva Prohowui ningrin khi lei? Tangkhul ithumva Prohowui ningrin khi lei? Nawui vang Prohowui ningrin khi lei? Iwui vang Prohowui ningrin khi lei? Awui ningrin lei, ana kachihān lei. Nagabingli kachihān lei. Tangkhulbingli kachihān lei. Ilila kachihān lei, nalila kachihān lei. Awui kachihān chi kateokha maningmate, haklākte. Prohona nali chihānda leiakha, chi kateootla? Chi sokhami khak maningla? Tangkhulbingli Prohona chihānda leiakha, chi kateootla? Kaho kaotte kishong, khayākha ka sokhami maningla? Nali kachihā atam tharan, na fail masāpaimara. Prohona nawui eina khi chihānda? I think you don't take it serious. Na sakta makhuimana chi. Ili Prohona kachihān chi, i fail masāpaimara. I fulfill sāphalungra kachi hi, i phap tāshingkhuilaga vāsāda okthuida leila? Thākha Prohona ili thangkhamei lāngrum sangmira, pangshap lāngrum sangmira, thangkashapa pangshap lam taimida mira. Yes, I believe. I chili shitsang chaowa. Tangkhul ithumbing, ithumli Prohona chihāna, sākhavā Vareshina chihāna. Awui ningkachāng chi sākhavai vang chihānda leida. Tangkhul kayākhana hi phaninglaga decision khuihaida leida? Tangkhul kayākhana hithāshingwui decision khuida leikhala? I doubt very much. Iya ningkumong khok leiko. Nawui wuklungli Nagawui right hi shimānhaipaishina da wuk kakhanang sikafu chi maleiakha, Nagawui aman kasak hi na matheimana. Varivarana Naga yur mikahai chiwui aman kasak na matheimana. Nawuili kakhanang sikafu lam leimana. Chiwui vang kakhanang sikafu lam leimana. And so Nagaland is not in your heart. The gift of God is not in your heart. You don't care. Varivarana Naga ithumli khi mihaida leikhala kachi chili na care masālāk kajina da. So, Naga ngalei chi nawuili maleimana. Nawui wuklungli khi khuiphungda leikhala? Makhuiphunglākmana. Naga ngaleila makhuiphungmana, Tangkhul rimshunla makhuiphungmana. Prohowui kapting kapen sālākmana. Kali vātangsi, kali thangkhamei khosi, Tangkhul ramnaobing, ningli okathui katongna fuhaisālala, ithum khalattawui eina rot thamra trak kashokhaisālala, Varivarawui mayāmmana, Kasā Akhava mayāmmana. Ava wuklung katheiya Prohona. Nawui wuklungli khi khuiphungda leikhala? Iwui wuklungli khi khuiphungda leikhala kachi hi, ava hi count sāthona, ava hi shānthona ko. Prohona wuklungli khi leikhala chi thei. Ina Prohowui vang khi decision khuida leikhala chi Prohona thei. Ina Nagawui vang khi decision khuida leikhala chi Prohona thei. So, Prohona theimida leila khaina tangda, okathuili ngachee khavai lam leilākmana. Naga ngalei hi khipānakha lam sākhairarmara, langkaso khipānakha lam yorchārarmara. Kha, ali ngacheelaga, awui purpose, ana rinda khaleiya purpose chi Nagawui vang hina kachi chi maungshungranglāk khaina tangda Prohova nganingra. So, victory will be ours. Indiali khangachee vang Nagaland horhaosila. Varivarana mikahai katong chi horhailaga Indiali vāhemsanghaosila. Yorkachābingli khangachee vangna Varivarana ithumli mikahai chi yorkachālaga hemsanghaosila. No! Chi masāpaimana. Yorkachā miyur masāpaimana. Prohona ngatangkhui khamiya, Proholi shitkasanga miyur sāda, okathui hili awui ming tekmatengsā khavai vang decision khuilaga okthui kajina. China Naga ithumwui ringphai shongfa ko. Leishiya Tangkhulnaobing, hikathā atam samphangda ringphālāk haira. Please. Nana Proholi shitsangakha, Naga ngaleili Prohona khi mihaida lei, nali ili khi mihaida lei kachi chi sakmeikapta chi khuilu cho. Prohona mihaida khalei, Kasā Akhava Varivarana ithumli khi mihaida leikhala kachi chi sakmeikap kachi chi chi ko, aman sakmeikap chi chi ko. Chili thangkhamei lei ko, kathem lei ko. Hili ngarumhaira khava, ithumna khayuiya mirin sāthuihaora. Remember, mamalaialu, Shillong Accord chi mashokrangla khaina tangda, Tangkhul ithumbing hiya zero point li leikasā ko. Kha Prohona lumashanmida, ithum hina da decision khuilaga determination chikatra tangda ningkak khalaulaga, chiwui eina thuilaga, khayuiya khor khamong chi shomida, Matek chālāk hiya, national Congress kayākha chi ngaira, chong. China ana chi theimida, ramnaobingli akhokla sāngasak ko, khayuila sāngasakta athila, ana ramnaobingli mayon mida lei ko. Ningkashi yangkashina pemshonna ko. Kha chithālala, nana Proholi singda leihaira khava, nana Prohowui vangda decision khuihaira kha, Prohona nali mahorhailākmara ko, ramnaobingli mahorhailākmara. Galilee yaonaobing, nathumli ina yurim amchi sāngasakra ko. Kha nathumli ili mamalaipaimara ko, da hi ngashitmihaida lei ko, ishi singchao ko. Zingkum thum rākahaira, ana shichinmida amchi sāngasakhaira. Akhamala khanao thumda ana shichinmira. Mangacheelākmana. Ithumna hikathā phaptang khangarum hili khokkha sāhaosi. Chithāhaira ko, yes. Varivarana phāmeikap kaja, hakmeikap kaja sokhami chila ramnaobingli mipapamra. Varivarāwui sokhami hi mangpailipaimara. Chong, ayākhapāli somisā, achon tangkhipāli somisā. Aja khipāli somra, akhama khipāli somira khala, clear ni, shisheng khai ko. Ni china, ningkhamong eina maokthuilu, khangachee khangacham, doubt eina maokthuilu. Kha theishing kakhui china, shitsang chokda Proho nawui vang hi, yurwui vang hi, da clear sālaga okthuisi. Chithāhaira khava, sāpharawui vang, nawui vang ramri, iwui vang ramri. Yuihaora, mangacheelāk kalu. Khuitāki da kayākshi da sāi ithumbingli. Shaothatki da kayākha sā. Ajala, ithum khalattawui eina khuitāki khavai kayākha sāda leira. Akhamala kayākha khui shaothat khavai sāra, khuitā khavai sāda leira khala. Hi clear ni, chithālala. Proho chi ngatangkhami ni. Prohona nganingmihaira kho, kala ana khipākpākli chi theihao kajida. Prohona nganingmihaira kho, kashimān maleimara. Okthui pangshap chi khikha maninglākmana. Iwui wuklung Prohona thei, i khangachee maleilākmana. Ningkhamongla maleilākmana, decision khuikahai chi hina. Kazingramwui vang chiakha, i Jishu khuikahai ni. Compromise sālākmara. Okathuiwui vang chiakha, Naga miyur ithumwui, mashun ithumwui ngalei hi khuikahai ni, decision khuikahai ni. Compromise masālākmara. So God knows. Iwui wuklungli decision khani khuiphungda lei chi Prohona thei. I ringphālākki, ningkhamongla maleimana. Ningkhanganungla pemmi. Khiwuivang khala kaja, He knows my name. He knows my heart. Ina ali khorumchingra, ina pochingra, awui ningkachāng chi sāshap khavai. Proho, ili pangshap milu, katang eina tangda nawui vang, yurwui vang nganingra. Proho, horkhai ngamilu. Iwui pangshap namang kho. Kaji hi decision na. Ajala khamala matheimana. Miwui ram sālākmara, yoksam yurum sālākmara. Ma kha solution chi, shepshitili in one go, heng sāda solution khuikharā chiya, masāpaisāmara, chiya. Kha mathang mathang step khuilaga khavā chiya, rākhangra. China mathang mathang step khuilaga khavā cham tharan de, a, yo chāhaira, a, thung chāhaira da, tarākha khongluira. Chi maningmana. Ara Indianla realize sāhaira. Ai, solution hi makhuimasāpaiphungra. Kala step step eina makhuikhuimasāpaiphungra. Nagawui hina, Nagana Indiawui, Indianbingwui terms li yes chikila maningmana. Nagawui hi nganingtit kahaina, theishingkhui kahai leikahaina. Chieina hili ya, Nagawui mashun chili respect sālaga khi step khuikaphāra. Kaji hi athumwui wuklungli hi leikahai kho ara. Achonthang khangazek chili athum chithāda hāng kho. Ais. Kathāda Congress government na hithāda leichingra jila masāpaimana. Hi athumwui tui kho, matuishok tui kho. Next election hili mayuisākha power li mahunrasākha, ishi, zingkum phangā hiwui lungli step akhala makhuilākla, hithāda kahai hi ya, chi masāpaimana. Chieina ithumla step khuiphungra, positive step khuiphungra, arrangement akha step khuikāphungra. Hi leikahai kho da hānga. Kha ina detail mahāngvāki, yong, chithāda hānghaida leiki. Kala ithumna ithumwui patient chi shenglāk eina hānghaina. Mister Muivah, Indian government na step makhuirarlākmana, khiwuivang khala china ithumna sovereignty, independence chi shonhaowa. Yo, sovereignty chi, Naga sovereignty chi India na khamila, India wuila. Ithum history li tali de. Te sovereignty ithumwui tui tala, independence ithumwui tala, nathumwuila khamachan rākapam maningmana. Pai, chithāhaira khala, nashila Indian Constitution hi khuiphungra, chimang. India wui lungli leiphungra, chimang. Nashila chi stop sāhaora. Na, ai, chi mashung sho. Te chithāda ngataknokla tanglaga haida khalei kho. Te Indianbingna ithumli convince masārarlākmara chi athum theikahaina. Kha convince masārarthura kho, khi sāhaora. Tangkhul ramnaobingli sākahai khavai sāra kho. Khiwuivang khala kaja angayung hi Tangkhulnaoli khalei kho ara. China Naga hi shaothatphung jiakha aja atam hili ya, Tangkhulnaobingli ngachān khavai, shimān ngasak khavai sāra, chi masārarthukha sākahaikhui khavai sāra. Chili Tangkhulnaobing chukmajālu, chukmajālu. Khipā leira shichinra. Ina India wui term chi accept masālākmara jihaira kho. Ili ngachān khamei ya, khuising kapai mi pia chi rāsingphungra ve. Ili ngachān dalei kha ili rāsingkhuipai sāphungra ve. Chi Indian wui policy dala. Mangshimni, rāranu. Kho, nala theilu cho, nala chungchulu cho. Mangmula kha mapampai mira kho, ramnaobing, ithum hi, kashimānna miyur masāngaithuda, maikashi miyurla masāngaithuda, maikashiya history thotrinchānla mahaimingaithu, thukada, ithumva katang eina tangtang nganingra, katang eina tangtang nganingra. Khayāk kakā history haimira. Prohonala khamayā, vokthila khayāk kakā chi, chi haimilākra da ithum khanganing kho. Ithum chikat serhaora, ithum chikat serhaora. Khiwuivang khala kaja, nathumwui future hi aman sakmeikap kaji dala. Hina nathumwui vang chikat serhaora ithum. Khanu thotram ta kida khaleibing katongna chikat serhaora. That is our history. Chi ithum history. Nganing kashapva, mashun thei kashapva, chiwuivang nganing kashapva, decision kashapva, chikat kashapva miyurna kaji history chi haimiphungra. Chili Prohowui sokhami lei, Prohowui kapen lei. Chiwuivang ithum nganingda khalei kho, ningshilāk haira, ramnaobing. Hithāda ramnaobing kachip samphangda phālāk haira. Mahili lo mamlai khamiwui vang ringphālāk haira. Ila nathum mamlailākmara. Tangkhulnaona chi ila Tangkhul ti sālāk khangakhandi. Ta ringphālāk haira kho, penlāk haira cho, ningshilāk haira.